Leikashiya Khristali shitkasanga saikorali aring ngathor, situation na masāpaimada church li marākha sālala, nawui church kala ithumwui church shongser kahai vang eina makāpai sālala, nawui khalei pam chili zimiksho Sunday wui sokhami, zimiksho sāda, chingri eina khokharum mi kaphā sokhamila samphangserranu da rimeikapta chi hāngngai. Aring ngathorva, shimei kha ithum Jishu Khristana okathui akuplam shong kathāda Jishuli samphangkhuirakhala kachi maramli kateokha ithum machukngai. Chili ana hāngkahai tui china pāki, Luke chapter 21, verse 34 to 36 li ina chi pāshoki. Ngasharda ringpamlu. Okathui hiwui lumlao, khamari kala mirinwui vang kaphaning china nathum khalattali mayuingasakalu. Atam chi kashuirak eina khalei thāda rārāsāpaishini. Kaja hi okathuili khalei saikorawui tungli rāra. Kha atam kachida ning sharlo kaja rāshokki kachi ot saikora hiwui eina yamshokshap khavai, kala miwui naomayarawui mangāli nganingshap khavai seihā sāchinglu. Shokkida khalei saikorawui eina yamshokshap khavai, kala Jishu Khristana rāthang hon ali samphangpai khavai, atungli hāngda khaleiyabing hi, verse 34 li hāngda khaleibing hi ning sharlāk eina mayonlu. Hi ringki chikho, lo thāda mayonki chi maningmana, chi teomeikha machukngai sāsi. Aja okathuili shokda khalei situation saikora hi, hi shokna yang, hiwui raipao, hiwui wanshimwui katonga, kazat kashi wanshimwui yakarāda khalei ngakha, na khi phaningdo? Okathui hi kazāiru. Okathui kazāi, mi singchiva okathui ara, awui pangshap ringkhavā pung makhalei situation rākahai. Okathui critical sālāk kahai position li sangkahai, vāshungkahaina. Awui resources kuphaina, yang kuphaina. Okathuina shokda khalei, Varena kazipkahai yang chi kupsanghaina. Awui khaksui shuikhavai kuprāhaina. Awuili khamathā kho chi ara shimānserhaina. Thākha khi leili? Okathui mikumowui kakharan wuklungna mayuisangserhaida, okathui kazāi. Shilāk eina, hāngda khalei shokda khalei saikora Bible shong eina yangmiakha, okathui hi akuplam shong kashimān atam rāi. Mi akha chiva tuiyār akhana va kathi atam rāi. Oh, kathi atam rāi. Kha Vareshi ithumwui bing vangva, shokda khalei saikora hi akuplam maningmana, haokaphokna. Haokaphok kachi eina, shokkida khalei, phungkida khalei cross li ngachee ngacham machilu. Okathui mei kakhanang chot, tarākha shoklu dala, kachot kachāng rāra. Thāilala ithumwui vangva, china maningmana, hili hāngda khalei vava. Athang, saikora hili yuikhuihailaga, Jishuli masoda ringkhavai, okathui hi mi akha thithang hon awui phasāli, leikasā manglā china ngapakhai thāda, okathuili leida khalei ithum hi, shitkasang ithumva, okathui shimānda hon i mashimānrumra. Remember iva, kazingram kare, iva ringhaora. China wo, chiva chi mashimānkhavai, chiwui atam chi, achi opportunity china miss masākhavai, ning sharlo chi. Maram machimi shori matheila. Kakhaneli okathui katongli shokra jamla, kashimānli va, tangkhai shimān, west li, east li, da khaili mi okathui katongli shokki china, chiva. Chieina, chi ning sharlo chi. Ara, kathāda, ngasharlaga ringpam sāki jikhala, khi sāsāra. Katharan ri chungdei la, kha kha karan kala matheila, i khi sālaga kathāda okthui sāra kajipa chiwui maramli teokha, ithum machuk luishitsei. Khare sāda, Varena mikahai iwui phasā hi, phasā mathālāk eina okthuikhavai sāra. Hi Varena khamina, iwui vang maningsāmana, awui vang sāsai. Chieina iwui phasā hi mathāda okthuiki jiakha, phasā tharda okthuira. Phasā tharkhavai ayarwui sāripai maningmakho. Ili ina shaisangda khalei kashai kashakli, ina sāda khalei otsakli, iwui phasāli sāzakapai i masāmara. Ina, chānsam sāda, ari arai shaida khalei, sammangda khalei, okathuiwui makhaninga kashai shaida khalei chi iwui phasāli sāzan. Ala kashong ang jai ka, shui khang, shui muri zatda khalei, phopha zatda khalei chi, iwui phasāli khalei, Varewui shimli sāmakhaoda khalei, chi i masāphalungra. Tharda okthuiki jiakha chi masāmara. Iwui phasā hi, ina shaikaphā, phā zāda mathākhavai sālala, ari hāngda khalei moreiwui ot, iwui kathara phasā rene sāmakhaokhavai leiakha, i Vare mangāli chi, kamathā phasā maningmana, chieina phasā tharlai dungra. Kakhaneli yaruiwui eina i distance, arihon, corona na maram sāda yarui manganailu, lachālu, jidalei kazā chiwui vangna. Mipā chi iwui yangkashi maningmana, kha ana phungda khalei kazā chi leisākha, ili manpaishina kaji. Hiya chi corona hina khare maningmana. Okathui Bible wui principle li haophok eina, morally, makaphā milapai, makathar otlapai, manganailu chiva, cha Bible wui principle da. Arihon, corona rā chieina, COVID wui thiliva, mohon la sang, kayang mashok ma, pang la cham, wuklungwui kha, ot sāda khalei kha, niva khama, khaoma, ot sākha khama, khaoma, ina, aja kum eina, aja lockdown rāshunglaga rāda khaleiwui experience li akha. Wo lockdown na kayang mashoklu chi, mashok. Pā mashok. Cham lokhui, ari lokhuilaga, gate shung tiktālaga lungli leishi, ri cham mangbam chi. Ringra da phaningla chi. Kazātwui eina khayam, kathiwui eina khayam kha a hi khiwui do. Awui phasā shaishat tidalei. Rana makhai maya ot chiva alungli shaipamda leilaga, khamang shunglaga corona marākhavai sāchiva, na sāngapeila pai do. Machuklu chi do. Chieina, ina hāngngai pābo, ina distance leilu chi hi. Okathuiwui, aja corona mang, corona himangwui, COVID wui kazāt himang maningmana. Makaphā otsak, makaphā milapai, makaphā otlapai, i chiwui eina lachāpai, sabrung re chi chi Vareshi ithumwui discipline. Kha khamangva, ili yaruiwui eina lachālu chiwui vangna iwui wuklung hiva malachāpai makho. Chi ningshir. Iwui wuklung hiliva Varena sangni kahai leishi chi pui mihai khalei wo. Leishi sangni kahai chi Vareli sheba sākhavai, kala mibing khongnaili, iwui kashok otram ngathākhavaina. Lockdown sālala na seihā sāmipai dala. Lockdown sālala na lupā tharāla khongnai pā lingchotpai dala. Wuklung chipa chiva, yaruiwui eina malachāpaimana, Varewui eina malachāpaimana. Aja mi kaikhana, hikathā, hikathā situation atamli, awui wuklung eina tangda miwui eina lachāhailaga, amang, imang kachi hi, chiwui wuklungwui distance leikahaibingwui kazāt. Na wuklung hi Varewui eina miwui eina lachāhaikha, na manglāwui kazāt chāne, chiva hi, mamalai ngasakngaimana. Chieina, iwui phasā hi mathāda haiki chiakha, i tharda haira, kala i makaphā katonga chieina i lachāra, kha iwui wuklung hiva, iwui phasāli mathāngasakda khalei wuklung va hiva, Vareli kala mibingli otram ngathākhavaina, nai chingre kaji. Chi kharena. Vareli nganaida kharingwui pheikāra kha. Kakhaneli, iwui ning, Bible li latuida hāngngai khalei, ning tharlu, ning katharabing mahai, ning katharabingli somi da hāngngai khalei. Psalm 51 wui, li kapā tharān 10, pā tashungmaka 10 li, Davidna, Shāvā, iwui ning tharmilu da poi. Iwui morei saikora pheohailala, wuklungli ning makhaohai akha, kazip haisāpai, chi pheohai. Rara David ning kachāng iwui wuklung tharmilu, chini. Wuklung kathar hi Varena ningshikhavaiwui apongna. Ning makatharabing Varewui sokhami masamphangmana. Psalm 73 verse 1 yangakha Vareli leikashina. Ana ning katharabingli leishiya, kachangkhat leishiya, chida. Wuklungli khayang Vare sāhaoda. Chieina iwui wuklung hi tharsāra eina leira. Iwui ning tharra. Even ina exercise sāda okathui shong eina, iwui ning hi tharda leikhavai. Ajawui lockdown atamli shimli pamlaga chak kashi chukmajalaga mili yeshi yangshāwui, khalen sangkapaiwui ning machukmajala. Milila seihā sā khararchan sālu, chila exercise dalu chi. Varewui tuila pālu, iwui ning exercise sādalu. Kala, even ina rā chili TV yanglakha, news shokda leikapā chi, iwui ning exercise dalu. Bible pālaga Vareli chānkhangachee iwui ningwui, akapa khanuwo, ngathā khangasak. Kha iwui ningli chithāya chieina, iwui ning kachāng chili thuikahai tharan va, Adam Jishuna hānghai chi, nawui ning, nawui phasā, okathuili mamihailu, chi shongli mavāpaimana. Mi kachungkhana chili, addict sālaga pamthuikahai tarākha leidalei kho, chi ning ngasharlu, china nawui mirinli akhang sāra. Chieina Vareli kasang hiva, iwui ning tharra. Kakathumali, ara, chimang maningla ara kakathumali, okathuiwui situation shokda khalei, aja corona wui kazāt thailaga kuphaora kachi maleimana. Khi shoknila third wave rāpai, another kazāt akha rāpai matheimana. Kala chimang maningla, hiwui kazāt mang maningla chili sakkhamei problem tarākha, nala, ala, ashila, athumla tarākha phungdalei. Okathuiwui mirinva situation kuinamda khaleina. Tarākhawui mikumoni. Finally, ara khamangva, hikathā atam critical sālāka situation li, ina shichinki chi khutlai khavai, Varewui tui, ana khi hānghaida lei, ana khi ngashithaida lei, ana khi ili khi promise mihaida lei, khala chiva chi, khutlai, ina kapāngai, ishi Union Baptist Church wui, member saikorava phaningda leira, ajakum January tarik 1 li, hey, 2021 liva ishi, Isaiah chapter 41 wui verse 10 chi ithum chāngvai sāsa, ajakumwui text sāsa, da pao malā na khi ithum seihā sāra haina, aja na khala kulu chi. Khutlai chi aja shichinlu, na kali lei, COVID center li pamla, kala thei, nawui leida khalei apamli chi, nawui khalei apamli chi, khutlai chi shichinki chi kho, ina pāngai. Ina ngasomida lei, mangacheealu. I nawui Varena, makhanangalu. Nali yang ngarumsangmira. Ina ngachonmira. Iwui khayui yapāng eina kanmira. Chili lungkhamei khi lei. Chili sakmeida, chili pāngmeida nali mayonmiki kaji awunga khangatei lei flat. Maleimana. Even Prime Minister la, hiwui Varena ili assurance mikahai promises bing thāda masāthuimana. Kha, chi khutlai na ringkhavaina. Chimangna. Chieina, hina kachitheiva Varena, i a iwui Varena, ili masot zatda lei, kala ili thanmira chi. Raja khangaina. Ava ithumli nganai, ithumli thei. Ithumna Exodus chapter 2 verse 23, azingpam da tharan Israelnaobing chotnahaida Egypt wui mirao pamli athumna, ya Vare da kaphao atam tharan Varena theimi jida athumli. Kala Varena shāmi jida. Khani, Varena athum khipākhala da theimihao. Varena athumwui kaphao khon shāmihaoda, athumwui ngarshimwui eina khalā khami chi vang na dala. Jonahna, morei sāhaoda chiakha, Varewui kahāng makhanganāwui khayon leihaoda, khaiwui wuklungli kapam atam tharan, Vareli seihā sai, shala da seihā sai. Jonah chapter 2 verse 2. Ana khaiwui wuklung tamang kahai katseiram kathā chili, chiwui tangkhamangli pamlaga seihā sā, Varena shai. Akha Varena makashā apam leila, ana makathei apam leila, maleimana. Ava maleimana. Chikathā Varena kahāngna ili, nali, i nawui Varena, ina nali ngasomira jina. Vare ithumli malāchanlākmana. Naomeikapta, Vareli thangkachida nganaida ring. Thangkachida chi kho. Kongma khamachee makho, thangkachidawui mirin ara chi lungyon haikho. Ina thangkachida shichinda Bible li, Abraham, Moses, David, matheimana. Israelnaobing Varena demand kasā chi ili nganaida zatlu, chiva thangkachida ringra, jina Varena. Hapta kha maningmana. Ili pastor sāngkhavai Varena kapangkakhui hi, 6 years maningmana, 20 years maningmana. Iwui mirin hi Varewui vang otram muthara da pangkahai, akha iwui daily life iwui thangkachida mirin hi Varewui dalei chi chi. Iwui khamataiya commitment sāki chi. Khi sāra, i thangkachida church li pamchingkapaila maning, Bible vang pongkapaila kakhungkapaila maning. Kha ina khi sāra khala chiakha, Varewui tui hili i thangkachida iwui kahor thaomei, David thāda thaomei thāda, i chili shurlaga ringra. Bible pālaga, chiwui athishurda maringakha, kathei mei, na makha nawui vang makha, namana. Aja Vare shitharan kha, even kathem mashei shikahai chi, kathei kathei chithāda mashichin chithāda. Chieina, Varewui tuina kahāng pava, hi apply sāra mirinli. Thangkachida, kakhaneli, Paulna hāng, matheimakla seihā sālu, ungshunglapai, maungshunglapai, ina kapo chi milapai, Varena mamilapai, naoda milapai, chi awui decision ni. Kha ina seihā sāva nawui ning eina vailu da seihā sāhaoda, arana phārai kachi honki chi. Thākha ngathorla ngashunla, khomlala, thorlala, i Vareli hamsang katheiwui seihā sā chi, shitkasangwui seihā sāna, chieina Paulna, thangkachida matheimakla seihā sālu chi chi vang. Kha kathumali, Varewui khon nganāna. Iva Bible la pā, tithes la mi, seihā la sā, meeting li kālaga iwui ningchāng tola hāngphap, Varelila po, moreila hāngphap. Khisāda Varewui vang manganālākthu. Mosesna chotnahaida, Vare Vare da vaoda. Ana Israelnaoli thanzatlaga situation saklāk kahai atamli Vareli yangkālaga poi. Ana kha matheimana. Varena khi hāngkhala chi nganai. Varena Moses, nawui khamsi khuilu laga Red Sea ngayi chili philu, tang philu. Varivarawui tui chi nganālaga chi athishurda sāchina, pangshap chi shokta. Ithum Varivarawui khi hāngkhala chi khanganā atam, nawui wuklung, nawui zimiksho chi chikālu. Chili ithumli Varivarali nganāngasaka. Kala, naomeikapta awui kahāng khanganā. Ina tarākha sākathei pali Varivara hi count masāmana. Kha ina awui kahāng khanganā pa chili count sāi. Ina tarākha matui kathei pa, mi kathei pa chi maphāmana, mi chi makho. Kha Varivarana saklāk eina count sāda leipa pa, awui kahāng nganāda leila, awui kahāng awui ot sāda leila chi. Leikashiya shitkasangabing saikora ringkathor, Jishu Khrista marārangkahai tangda ina ningshilāk eina ringpam sāki kachi pa, ningshilāk eina church li pamlu kachi pa maningmana. Ina ringda khalei mirin, ili mikahai phasā, iwui thangkhamei katonga Varivara vang shichinlaga, makaphā chili, okathui lumlao chili mangaphumhaila, Jishuli zanglaga ringkasā mipa china, Jishu okathui hila yuikhuira chili, shokda khalei saikorala yuikhuira, kala Jishu Khrista rāthang hon alila mayarong eina samphangshapra da hānghaida lei. Chiwui vangna Jishuna ningshilāk eina ringpam sālu kachi. Okathuiwui shokda khalei yanglaga mangacheehaisa. Kha ningshilsa. Kha Varivara thangkha rāra kachi pa chi mamalaihailu. Ithum athang Bible li hānghai thāda, ina repeat sāga. Iwui phasā tharchari eina mathāsing eina pamsa. Iwui ning tharda pamsa. Varivarana ngashitmikahai tui chili pāngpuk sālaga chi iwui chāngvei sāsa. Ana ngashitmikahai lei. Kala thangkachida Varivarali nganaida ringsa, Jishu Khrista rāthang hon na mashoila ali samphangra. Jishu Khrista rāthang hon ithum ali samphangra. Ali samphangra chiakha na hi okathuili yuikhui, yuikakhuiya mirin ngasālākra kachi hi Bible wui tuingashitna. Saikorali Varivarana somida kayuiya mirin, Jishuli samphang kashapa mirin kharing ngasāranu. Amen.